مست ای تینا خضدار آن بروک آ مہمان تے بیا پخیر پاوہ۔ اور اوڑان ساتھ ساتھ ای شاشان ادبی دیوان نال نا سنگت آتے مبارکبادی تیوہ کہ ماشاءاللہ بھاز جوانو اسہ پروگرام اس، اسہ ایونٹ اس ترتیب تسر۔ اور ننے امید دادے کہ ہرا ترتیب آ کہ سنگت آک کاریم کننگ اٹی ءُ ادب نا زی آ، براہوئی زبان نا زی آ، تو انشاءاللہ دا کہ ارے تینا محنت ءِ جاری تخور اور انشاءاللہ، بروک آ سال، بروک آ وخت آ نن نم خنون، زندگی اس مس انشاءاللہ، کہ شاشان ادبی دیوان نہ صرف منہ شاعر ادیب آتا اسہ گروپ اس، اسہ ٹیم اس مفرو، بلکہ اسہ ادارہ اس جوڑ مرو، اسہ انشاءاللہ تنظیم اس جوڑ مرو کہ ہرا اوفتا تینا دفتر، تینا ہال، تینا سہولت آک کل اوفتا یکا جند آتا مرو انشاءاللہ۔ او سرکاری کالج نا یا اسکول اسے نا دہن ہال انا کہ ارے انشاءاللہ اوفتے ضرورت مفرو، ہر گڑا اوفتا جند انا مرو انشاءاللہ۔ ایلم آک امر نمے کہ معلوم ءِ، دنیا ٹی آلموسٹ تقریباً 6900 آن گیش کرے زبان ءُ نا، اور اوفتا تہٹی کرے 600 و گڑاس کرے کہوکا زبان آ شمار ءُ۔ ٹھیک ہے، اور ہمو ترتیب ءِ کر اگر پاکستان نا لیول آ نن نم ہرن تو بدقسمتی آ ننا کرے براہوئی زبان ولنریبل اور انڈینجرڈ، ہرا کہ خطرہ ءِ، ٹھیک ہے، زبان نا اللہ کپ کرے، کہنگ نا، ختم مننگ نا خطرہ والا ہرا کہ لسٹ ءِ، یونیسکو نا، آئی ایس او نا کرے، ننا پاکستان لیول نا کرے، ادارہ غاتا رپورٹ نا مطابق آ او لسٹ ٹی کرے، بدقسمتی ءِ ننا براہوئی زبان بھی شامل ءِ۔ تو بطور قوم دا ننا نما کل نا اجتماعی اور مشترکہ ذمہ داری ءِ کہ نن امر تینا دا شناخت ءِ، دا تینا ہنینا زبان ءِ امر داد کہ کرے، بچفنگ نا، داد کہ کرے پین مونا دننگ نا، ترقی تننگ نا نن کاریم کرون۔ دا ننا نما کل نا کرے ذمہ داری جوڑ مریک۔ اور زبان مرے، ادب مرے، دا ہمر زندہ مریرہ، ہمر ترقی کیرہ، ہمر مون آ کارہ۔ ظاہر ءِ کہ ارے ادب کاریم خواہک، ادب کہ ارے خواری خواہک کہ ارے، اور اوڑکہ کہ ارے علم لکھ پڑھ اور دا کہ ارے بھاز لازمی ءِ۔ اور دا اینو نا کہ ارے پروگرام ٹی بخدا کنے بھاز خوشی مس، کنے بھاز خوشی ءِ کہ دا ماشاءاللہ کل جوان آک تینا شعر شاعری تیرا لکھنگ آ انت آتے پاریر۔ کنے اسہ مطلب بھاز خوشی ءُ دا پوائنٹ آ فیل مس کہ ارے نن نم الحمدللہ کل مسلمان ان اور اکثریت کہ ارے ننا کہ ارے جوان آک آلموسٹ اسلام نا زی آ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا اونا شان نا زی آ نعت شریف لکھاسر، تو دا بھاز، جوانو اسہ ٹرینڈ اسے، دا بھاز جوانو اسہ ہیت سے۔ ہرا ترتیب کہ اللہ پاک دا کائنات ءِ ہمونا حب اٹ، ہمونا محبت اٹ، ہمو ذات نا محبت اٹ جوڑانے۔ انشاءاللہ ہمو ذات نا کہ ارے محبت انشاءاللہ ننا نما دا براہوئی زبان ءِ، دا براہوئی ادب ءِ، دا بلوچ قوم ءِ انشاءاللہ مون آ درو۔ اور دا ننا ایمان ءِ۔ اور ای کہ ارے تینا سنگت آتے ہندا انت کہ او خواست کروٹ کہ اور دا، دا ٹائم آ کہ ارے جنگ تعلیم نا ءِ، قلم نا زی آ مریک، قلم تو مریک، ٹھیک ہے۔ تو نن نم کوشش کین تینا ہرا کہ خاندان نا تیرا فیملی نا بندغ آکو اوفتے نہ صرف اسلامی تعلیم آ بلکہ ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم آ نن اوفتے بایدے انت کن مونا دین تاکہ ننا کہ ارے نما، بطور مسلمان، بطور بلوچ قوم نن تینا بلوچی زبان ءِ، تینا براہوئی زبان ءِ، اونا زیہا نن کاریم کننگ کین۔ اور کنا جند نا مطلب ذہن دا پائک، ای ہندا سمجھیوہ کہ بلوچ قوم نا اگر اوڑے کہ ارے، بلوچ قوم ءِ نی اسہ جسم اس سمجھس تو مین کہ ارے انسان نا چہرہ مریک، چہرہ ٹی کہ ارے ارا خن و ننا۔ تو ای سمجھیوہ بلوچی زبان اور براہوئی زبان ننا نما ارا خنو تو بایدے کہ ارے نن نم نہ صرف بلوچی زبان نا زیہا بلکہ ہمو ترتیب آ انشاءاللہ نن نم بایدے کہ براہوئی زبان نا اور ادب نا زیہا کاریم کین۔ ہرا ٹائم اسکا انشاءاللہ ای داڑے اریٹ، ای نما ایلم اٹ، سرکاری فورم آ مس، ذاتی فورم آ مس، ہرا فورم آ مس، ای نم تو انشاءاللہ سلوک اٹ، ای نما کہ ارے ہندن سمجھ کہ ارے نما ٹیم نا بندغ اسے اٹ، ہراڑے کنا مدد نا، کنا رہنمائی نا انشاءاللہ ضرورت مس، نم کنے تینا درمیان آ انشاءاللہ خنیرے انشاءاللہ، ٹھیک ہے، نم تو سلوک اٹ۔ اور ہندن کہ سیف بھائی ایلو سنگت آک کنتو وقتاً فوقتاً ملانو کنتو، تو ای اوفتے ہمو ٹائما بھی پارینٹ کہ نم کوشش کبو ہرا کہ دا شاشان ادبی دیوان ءِ دادے کہ ارے رجسٹریشن دانا ہرا کہ سرکاری طریقہ کار ءِ رجسٹریشن کرفبو تا، اور رجسٹریشن پروسیس آ کوئٹہ لیول آ ہراڑے مس، ای انشاءاللہ اوڑے بندغ آک کریر۔ ای پارینٹ بھی اوفتے کہ ارے نم تینا کاغذی گڑاس ہندنو کاریم مریرہ، اوفتے برابر کبو۔ دانا کہ ارے رجسٹریشن انشاءاللہ سرکاری طور پر کرون اور مونا انشاءاللہ دا معاملہ مونا ارے۔ اور پاکستان لیول آ ننا اسہ ادارہ اس ارے، پاکستان اکیڈمی آف لیٹرز، PAL، پال پارہ تا، تو اوفتا کاریم ہندادے ملکی سطح کہ او مختلف ریجنل ہراکہ زبان و علاقائی زبان آ دہن کہ بلوچی مس، براہوئی مس، تو اوفتا زیہا او کاریم کننگ اٹی او سیمینار تخرہ، پروگرام تخرہ، پین دہنو چنکا منکا کاریم اور مدد اور مطلب او کیرہ۔ تو او فورم ءِ بھی انشاءاللہ سنگت آتے نن گائیڈنس اور رہنمائی انشاءاللہ ایتنہ۔ او بھی لیول، او فورم آتے بھی اویل کرون اور ساتھ ساتھ ننا کہ ارے بلوچستان لیول آ براہوئی زبان نا براہوئی اکیڈمی ارے، تو نمے معلوم ءِ، گڑاس ذمہ دار داڑے بھی تولوکو خضدار نا، تو ننا ہندا امید ءِ کہ انشاءاللہ نن نم کہ ارے دا کاریم اٹی کہ ارے ایلو اسٹ ءِ کہ ارے مدد کینہ، رہنمائی کینہ، انشاءاللہ ہراڑے ضرورت مس نن نم انشاءاللہ دا جوان تو تد مرون۔ اور ای کہ ارے آخر اٹ کہ ارے مہر صاحب ءِ، اونا ارٹمی کتاب نا کہ ارے انت ئنا پروگرام آ ای کہ ارے اودے انت کیوہ، مبارکباد پاوہ اور ساتھ ساتھ مبارکبادی کہ ارے ایز اے قوم، ایز زبان نا کہ ارے نن نم ٹوٹل کہ ارے، مبارکبادی نا حقدار ان، نم تینے بھی مبارکبادی تینا کہ الحمدللہ دا کہ ارے بلوچی زبان اٹی اور دا کہ ارے نعتیہ اور صوفیانہ اسہ، مطلب اسہ مجموعہ سے، اسہ کتاب سے، تو دا نن نم کہ بھلو ہیت سے اور انشاءاللہ امید ہندن دادے کہ اخس داڑے کہ ارے تولوک آ ادبی ننا کہ ارے جوان تولوکو تو انشاءاللہ او دے دور اف کہ ارے ہر اسٹ نا کہ ارے درجن آتا براہوئی ٹی، بلوچی ٹی جند نا تا کتاب مرو، اوفتا چھپائی، اوفتا ترتیب انشاءاللہ تو محنت خواہک، نن نم تون سلوک ان اور نمے آن کل آ ای مہمان تیا اور میزبان تیا معذرت خواہٹ کہ مچے کنے ایمرجنسی میسج اس ملا، کاریم اس اسے، تو کنا است پاریکہ کہ ہرا شام اسکان نم تولوکو تو بایدے نم تو تولوک مسٹہ، لیکن بس گڑاس ہندنو مجبوری ءُ تو نمے آ اجازت خواہوہ تو بھاز بھاز نما مہربانی۔